Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Пермскӧй крайын содӧны ОРВИ да гриппӧн шогаліссез, кыдз дорйыны организм шогӧттэзсянь. Яй да гос отир тшынӧтӧны асьныс, кыдз аскерӧмовӧй горрезын коптитчӧны кужиссез. Виль годлӧн медодзза месяцӧ шогмис ни 15 сотчӧм. Пожарын куліс ӧтік морт. Доймис сідзжӧ ӧтік, а нёль сотчӧм коста отсалісӧ 14 мортлӧ. Нійӧ мездӧтісӧ бисянь. 28 января текущего года у нас произошел пожар в частном жилом доме. Это Юрлинский муниципальный район, у нас деревня Новоселово, где при пожаре обнаружен у нас погибший, то есть его останки. В настоящее время по данному пожару проводится проверка, и все причины и обстоятельства будут установлены в ходе проверки. Значит, также 29 января текущего года у нас Юсьвинский муниципальный район, деревня у нас Логинова, в результате возгорания в частном жилом доме также у нас гражданка получила травмы, ожоги, и, значит, пожар получился характерным, то есть был травмирован на данном пожаре человек. Нёль сотчӧм коста дорйисӧ 14 мортӧс. Пожаррез шогмӧны безопасность сьӧрті правилоэз дзугӧм увья. Пять пожаров у нас по причине нарушения правил пожарной безопасности при эксплуатации печей. Значит, пять причин у нас это по неосторожности. Все, что с неосторожностью связано, это и при курении, и при обращении с другими источниками пламени. Значит, и пять причин у нас по причине нарушения правил пожарной безопасности при эксплуатации электрооборудования. Каждый гражданин, да, может предостеречь себя и свое жилище, да, и жилище соседа от данных пожаров. То есть надо следить за печью, соответственно, за состоянием дымовой трубы, там, самой печью, там, наличию трещин. Также растопка печей при помощи, там, ЛВЖ и горючих жидкостей, что недопустимо. То есть вот это все приводит у нас к пожарам. Вуджам здравоохраненнё дынӧ. Январь 28-ӧт лунӧ петіс Пермскӧй крайись главнӧй санитарнӧй врачлӧн постановленнё, кытӧн гижӧм ОРВИ да грипп дырни профилактика чулӧтӧм коста мераэз йылісь. Пермскӧй крайын грипплӧн случайез эмӧсь ни. Январь да февраль месяццезӧ грипп и ОРВИ-ӧн шогалӧны медъёна. Пермскӧй крайын регистрируйтӧм случайез баитӧны эпидемическӧй пороглӧн лэбӧм йылісь. В настоящей неделе в Пермском крае отмечается превышение эпидемического порога на 38 процентов. В связи с этим в основном превышение идет за счет двух возрастных групп. Это дети 3-6 лет и 7-14 лет, школьники. Если говорить о территориях округа, то у нас в целом по округу эпидемический порог не превышен. Превышение порога вот на этой неделе отмечается только на трех территориях. Это Гайнский, Кудымкарский и Косинский районы. Округлӧн районнэзісь велӧтчаніннэз петӧны карантин вылӧ, пӧдналӧмӧсь Косинскӧй и Юсьвинскӧй районнэзісь образовательнӧй учрежденнёэз. При мониторинге заболевших ОРВИ и гриппом выделяются вирусы парагриппа, риновирусы и вирусы гриппа типа А. Ни в коем случае не надо заниматься самолечением при том, как появляются первые признаки заболевания, вызывать врача на дом и принимать лечение, и потом только после выздоровления. И детей, конечно, ни в коем случае не надо в образовательное учреждение отправлять с признаками респираторных заболеваний. ОРВИ да грипп паськыта пырӧ отир коласӧ. Мый колӧ керны, медбы не шогавны, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Быд год кӧдзыт тӧв коста содӧны шогӧттэзлӧн показателлез. Эта йитӧм медодз сійӧн, мый тӧв коста иммунитет мортлӧн чинӧ, а вируссэз содӧны. Колана организм понда витаминнэз оз тырмӧ. Медбы не шогавны, колӧ лэбтыны здоровье эшӧ тӧв вотӧдз. Керны колана прививкаэз да юны витаминнэз. Враччез корӧны, медбы быд морт бытшӧма видзӧтіс ас сьӧрын, эз лэдз дынӧ шогӧттэз. Во-первых, самое важное на сегодняшний день — это не заразиться. Заразиться можно только от больного человека. Чтобы этого не было, нам надо как можно меньше посещать какие-то общественные мероприятия, где много людей. Если есть возможность ходить пешком, лучше ходить пешком, а не ездить на автобусе. Там тоже очень близкий контакт. Если в доме появился больной человек, значит, изолировать его в отдельную комнатку или хотя бы за ширму, чтобы не разносилась инфекция по дому или по квартире. Если же кто-то из нас с вами заболел острой респираторной вирусной инфекцией или гриппом, немедленно надо уйти с работы. Правильное лечение заключается в первую очередь в принятии, применении противовирусных препаратов. Их не так уж и много. В аптеке вам дадут все, что врач выпишет. Самолечением не занимайтесь. Велӧтчан заведеннёэзын эта коста мунӧ шогӧттэзкӧт вермасьӧм. Челядьлӧ керӧны колана массаж да гимнастика. Сеталӧны витаминнэз да чеснок, кӧда медбура отсалӧ эта коста. Но а пӧрисьжык отир асмознаныс лэбтӧны здоровье. Сідз, Светлана Борисовна, карись олісь, керӧ чӧскыт туруна чай, кӧда не только лоӧ бур отсасисьӧн, но и сетӧ кузь лун кежӧ бур настроеннё да вын. Как я оздоравливаюсь, это просто не переедаю, не пересыпаю. Стараюсь как можно больше двигаться. Все, что съеденное, правило, надо выработать, тогда примешь новое. Хожу с палками, хожу на физкультуру в наше КДЦ. Чай состоит из трав, которые растут на моем огороде, с небольшим добавлением ореховых перегородок. Поэтому он для общего тонуса, для общего настроения и для того, чтобы Укрепление организма. Ну, в целом укрепление организма, это точно, действительно так. Сідзжӧ инька ветлӧтӧ «Здоровей» нима кружокӧ, кытӧн занимайтчӧ спортӧн. Медрадейтанаӧн сы понда лоӧ беддезӧн ветлӧтӧм. Быд лун сія петӧ ӧтӧрӧ и мунӧ неӧтік километра мымда. Уже года три, если не четыре. А вот «Здоровей» мы пошли и стали этому обучаться. Не сразу все, конечно, узнали, усвоили. Но самое главное, с пятки на носок, бодро, ягодички подтянул, животик напряг и пошел вперед. Ветлӧтӧ инька неӧтнас. Эта колана мог дынӧ сія сідзжӧ корис ассис подругаэсӧ, кӧдна лыддьӧны, мый ветлӧтӧмыс сетӧ унажык польза, нежели гортын пукалӧмыс. Ходьба мне очень помогает в моем здоровье. Вот. Когда пройдешься по воздуху холодному, и вообще бодрость такая возникает. Летом нужно работать, а зимой делать нечего. Вот мы и ходим с палками. Свежий воздух, общение с друзьями. Быд морт асмознас пессьӧ шогӧттэзкӧт, но оз ков вунӧтны и сы йылісь, мый шогалӧм коста ордйыны веськӧтчан заведеннёэз оз позь. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Мороззэзӧ образованиелӧн управление корӧ ай-маммезӧс лоны внимательнӧйезӧн челядь дынӧ и соблюдайтны простӧй правилоэз, кӧдна отсаласӧ ордйыны шогӧт. Пермскӧй крайись образованиелӧн департамент гижис образовательнӧй учрежденнёэз понда уджалан режим, кӧда йитӧм кӧдзыт тӧвкӧт. Лэчыт мороззэзӧ школаӧ туйӧ не ветлӧтны. При минус 25 градусов дети первых-седьмых классов могут не посещать школу, а ниже 28 градусов старшие школьники также могут не посещать школы. Но при этом образовательный процесс, он не останавливается, потому что дистанционные формы образования сегодня предполагают взаимодействие учителя с детьми. А также есть определенные ограничения проведения уроков физкультуры на улице. Для детей до 12 лет допускается проведение уроков на лыжах при минус 9 градусах и при минус 6 градусах, если ощущается скорость умеренного ветра. Дошкольнӧй учрежденнёэз понда сідзжӧ эмӧсь рекомендацияэз, медучӧт челядь дынӧ корӧны лоны зэв внимательнӧйезӧн. ОРВИ увья ӧні карись челядь саддэзын нёль группа пӧдналӧмӧсь карантин вылӧ, мӧдіккез уджалӧны, и кӧдзыт луннэзӧ корӧны пасьтасьны шоныта. При минус 15 градусов и при ветре 15 метров в секунду прогулки на площадках при детских садах сокращаются. При ниже 15 градусов и если ветер 15 метров в секунду, то дети до 4 лет на площадку не выходят. И дети старшие 5-7 лет выходят на прогулку, если на улице минус 20 градусов, безветренно. При этом я хочу также обратиться к родителям, чтобы они были очень внимательны к своим детям в зимнее холодное время. Обязательно дети должны позавтракать, попить чай, попить какао. Обязательно проследить, чтобы дети были одеты тепло и были у них варежки. Региональнӧй конкурс вылісь карись студенттэз локтісӧ вермиссезӧн. Кольӧм неделя помын Пермскӧй крайын чулӧтчис «Молодые профессионалы» нима осьта региональнӧй чемпионат. 2013 годсянь витӧт пырся регион лӧсьӧтӧ профессиональнӧй учрежденнёэзын велӧтчиссез коласын эта мир пасьта популярнӧй вермасьӧмсӧ. Карись шӧрӧт велӧтчан заведеннёэзісь студенттэз сідзжӧ мыччалісӧ асьнысӧ эта конкурс вылын. Это чемпионат молодых профессионалов, который, в общем-то, защищает профессии, рабочие профессии. И это движение происходит во всем мире. Мы защищали, получается, несколько заданий. Это был букет-связка на собственных стеблях. Это была композиция из цветочных срезанных цветов. Далее было у нас два задания-сюрприза, когда, в общем-то, международный эксперт, она достает просто из черного ящика цветы, какие-то аксессуары, изделия. И на основании этих изделий, только этих изделий, можно было приготовить какой-то аксессуар или какую-то композицию. Агротехническӧй техникумись ветлісӧ вермасьӧм вылӧ вит морт. Ны коласісь куимыс босьтісӧ призовӧй местаэз. Эттшӧм вылын показателлез дынӧ локтісӧ велӧтіссезкӧт ӧтласа удж отсӧтӧн да велӧтчиссезлӧн ыджыт терпеннёӧн. Подготовка заключается в том, чтобы научить конкурсанта работать по ветсанэкспертизе. Это мясной продукции, яичной продукции, дальше овощей, фруктов, чтобы мог конкурсант опознавать правильно и делать заключение, пригодны продукты для питания или нет. Кыдз торйӧтчис Евгения, сы понда эта вермасьӧмыс сетіс виль тӧдӧммез. Эд татӧн позис тӧдсасьны виль оборудованнёкӧт, адззыны виль ёрттэзӧс. В течение 3 дней мы проводили различную работу, то есть нас раскидали по модулям, была жеребьевка, и мы проводили клинический осмотр животных, УЗИ, то есть УЗИ было собаки, ветсанэкспертизу, швы, покраску крови, посев на антибиотики. Конкурс очень понравился, программа была насыщенная. На следующий год будут лучшие результаты. Карись политехническӧй техникумись студенттэз сідзжӧ примитісӧ участие эта паськыт вермасьӧмын. Ассиныс кужӧммезнысӧ нія мыччалісӧ быдкодь компетенцияэзын. Сідз Роман бытшӧма тэчис плитка, босьтіс призовӧй места. Ездили на региональный чемпионат WorldSkills в Пермском крае. Это одна из работ, Москва-Сити. Там была еще работа. Нужно было выполнить казан. Это здание находится в Казани. И на пол выложить 2019 год. Эта жӧ велӧтчан заведеннёись сварочнӧй удж сьӧрті студент босьтіс медодзза места. Эта вермӧм дынӧ том зонка да сылӧн велӧтісь мунісӧ дыр. Эта понда нія видзисӧ уна кад да вын. Выполняли четыре модуля. На это давалось 18 часов. Я все успел сделать за это время. В первом модуле я выполнял вертикальные швы, сварка труб, угловые швы и тавровые соединения. Второй модуль нужно было собрать вот эту конструкцию. Третий модуль — это алюминий, и четвертый модуль — это нержавеющая сталь. Готовлюсь на отборочный чемпионат, который пройдет в Москве в середине марта. Одзлань зонка сувтӧтӧ ас одзас только вылын моггез, но а велӧтіссес сылӧ этаын отсалӧны. Вачкисяна вермасьӧммез лэбтӧны не только дон профессияэзлісь, но и паськӧтӧны том отирлісь кругозор. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Юсьвинскӧй районісь колхозын уджалӧны мельница вылын, кӧдаын изӧны пода понда бур пӧтӧса сёян. Ковӧ мельницаыс? О, обязательно. Подасӧ ковӧ сюра пизьӧн. Куш истӧг сюрас он вер. Дмитрий Кривощёков уджалӧ мельникӧн куим год гӧгӧр. Уджыс мужик кыввез сьӧрті не быдыс понда, эд сія абу кокнит. Уджалӧны сменаэзӧн и быдкодь погоддяӧ. Изам, сэсся добавки кисьвамӧ, кукуруза, сов, жмых, потом мешӧкӧ, кантаритам и грузитам телега вывӧ. А что как вся работа? Кинвӧ кытшӧм, да, кок кинвӧ, сьӧкыт термасьны, когда непривычный. Уджавны, мешӧккез сорн. Валентина Никулина веськӧтлӧ эта бригадаӧн уна годдэз. Инька пельпоннэз сайын эта уджыс 10 годся унажык. Сійӧн тӧдӧ сылісь быдӧс ладоррезсӧ и асьямасӧ. Керам татӧн быдӧс пиззез, обеспечиваем сійӧн быдӧс колхозісь подасӧ. И миян пиззес мунӧны по фазам. Каждый фаза это разный мӧссэзвӧ. Кин, например, только йӧвсясьӧ, сывӧ ӧтік сорт. Кин йӧвсявтӧдззис, мӧдік мӧссэз, мӧдік сорт вердамӧ. Куканнезвӧ третий сорт тожӧ сідз жӧ. Быдӧнныс мунӧ разный. То есть этӧ ковӧ вежӧртны, этӧ ковӧ кужны керны? Ну, конечно, этӧ ковӧ кужны керны. Мельница хозяйствоын ӧддьӧн колана, эд изӧм пизьнас вердӧны подасӧ быдсӧн хозяйствоись. Чинагортын кык склад, ӧтікыс сё ешӧ вевдӧрӧдз тыра фуражнӧй сюнас. Эта складын 600 гӧгӧр тонна сю. Быдӧс сійӧ изасӧ, пизьнас вердасӧ пода. Медодзза мельница Чинагортын вӧлі осьтӧм эшӧ Строгановвез дырни Велва ю вылын. 1937 годӧ сы местын вӧлі строитӧм виль современнӧйжык мельница. Советскӧй жӧ периодӧ нія уджалісӧ почти быд деревняын. Ӧні эта производствоыс жагӧник чинӧ. Сідз «Совет» нима колхозын кольччис дзир ӧтік мельница. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Коми-пермяккезлӧн тӧдӧммез оз тӧдӧ пом. Коптитны яй да гос колӧ ыджыт кужӧм. Кыдз коптитчӧны Войлоковвез гозъя, эта йылісь одзлань. Но талун ми висьтасям, кыдз ковӧ совавны яй, чтоб сійӧ коптитны. Свинина, ми видзам порссез, сійӧн асьным коптитамӧ, асьным сёямӧ. Медбы сетны яя гослӧ кӧр, Раиса Войлокова керис сы понда раствор и видзис сыын 10 лун. На 6 литров воды 600 грамм соли. Это получается на литр воды 100 грамм соли. Сідз жӧ пукті сахар четыре ложки, ну вот на 6 литров. Потом перец штук 15, горошек перец, лавровый лист штук 10, 7-8 штук чеснок. Самое основное, сійӧ ме пукті приправа для свинины, ме сійӧ босьті готовӧйӧ, но одз жӧ кервыви ачым, сэтчӧ ны туруннэс пырӧны, мята пырӧ, кориандр пырӧ, мускатный орех. Ме пукті ӧтік лимонвісь сок или пуктыны кӧ аскорбиновая кислота, сія для того, чтоб цвет мяса не потерялся после копчения. Пизьӧтӧм растворын маринуйтчис 5 килограмм гос. А сэсся хозяйка каттис яйсӧ хлопчатобумажнӧй трепиччезӧ. Бур сёян керӧмын Войлоковвезлӧн эм асланыс секрет. Хозяйка мен совайис, каттис тряпкаэзӧ, ме дальше понда яйсӧ коптитны. Прокалывайта сія жучкой, чтобы тряпка вдруг ӧзъяс, сотчас, мем чтобы эз яйсӧ, быдсӧн прокалываю. И петкӧтам коптитны ми сійӧ. Пожизненно этӧ коптитчӧны да, ӧтікваын да мӧдікваын да, учӧтнат дак адззыван. Чӧскыт ӧддьӧн воӧ, коптитан да. Бура каттьӧм да проволокаӧн кӧрталӧмыс готов шӧр процесс дорӧ. Василий Войлоков коптитӧ яйсӧ ӧтӧрын, ас керӧмовӧй коптильняын. Сія лӧсьӧтіс печка-буржуйка, нюжӧтіс труба и варитіс кӧртісь бак. Порсьлісь гос ӧшлӧ пытшкас. Эта приспособленнёын эм быдӧс, мый колӧ яй тшынӧтӧм понда. Тшыныс всё равно коптитас, не. Гартчӧ, мӧдӧрӧ, дёргавӧ. Вот. Сэтчӧ тшынӧтас, тшыныс пас кайны. Если коптитчас, то понадобитчӧ сутки-две, воас готовӧй. Коптитчас. Сэк, кӧр яйыс только маринуйтчис, хозяин лӧсьӧтіс гор лонтӧм понда быдӧс колана пессӧ. Эта удж дынӧ колӧ торья подход и тӧдӧммез, мыйӧн туйӧ коптитчыны. Вон, вон тэ печка-буржуйка, чтобы тшынӧтны яйыс, чтобы коптитчис. Для сы понда ме подготовил опилкаэз. Вот лиственнӧй пуэзісь кери, пилиті. Значит, ну и осина пилиті. Яблоня, ольха. Быд колана пулісь чуркаэз поткӧтны колӧ поснита. Опил, пипулӧн да ловпулӧн уввез яя гос керӧм понда лӧсялӧны медбура. Лонтны буржуйка колӧ жагӧник, медбы эз сотчы яй. Процесс кыссьӧ дыр: сутки, а кӧр и кык. А мыля осина? Мыля осина? Чтобы вот этӧ лиственнӧй пуэзісь коптитӧны, чтобы не сировӧй, не сира дукыс, сирыс лякасьӧ. Мӧднёж курыт воӧ сирсяняс. Лиственнӧйыс бур, сирыс оз пет. Василий Михайлович жарӧтӧ горсӧ кӧс песӧн, а ульсӧ содтӧ лонтісьӧм коста, сія видзӧ температура. Вот пошёл, ведь тшыныс кайӧ. Процесс пошёл. Копчение. Яйыс вьетнамскӧй, кыдз ме ещё, вьетнамскӧй яйыс, вислопузӧйӧсь. Медбы коптильняын эз вӧв ёна жар, содтісьӧ лым и опил, осьтны позьӧ задвижка. Медбы бинас сразу эз сотчӧ, а эшӧ вайӧ лонтӧм коста верес. Локсаись можжевельникын уна витамин, сійӧн быд бур коптитчись лонтісьӧ. Василий Войлоков ваялӧ понуль самӧй процесс коста. Сія медбур. Коптитчӧм помын коптильняӧ содтӧны верес. Сылӧн уввес сетӧны яйлӧ бур кӧр и чӧскыт дук. Понульӧн лонтісьӧны только кужись коптитчиссез, этна уввес кӧраӧн керӧны яй. Василий Войлоков тшынӧтіс сійӧ суткися дыржык и шогмис бур сёян. Быдӧс саыс кышасис трепич бердӧ, а яя кусоккез рӧмсялісӧ да босьтсисӧ чӧскыт кӧрӧн. Трепичсянь мездӧтӧм гос шогмис сэтшӧм бур, что сылӧ быд ӧмын. Бур ни воӧм, только сайкӧтны ковӧ. Семьяын яй коптитӧм сьӧрті рецепт радейтана тӧдсаэзӧн. Кужӧмӧн тшынӧтӧм гослӧ быд сёйись лоис рад. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кудымкарись поннэз понда приют оз откажитчы отсӧтсянь. Сідз кыдз нія ӧткӧн дозирайтӧны поннэзӧс. Неравнодушнӧй морттэз пыр вермасӧ отсавны. Администрация да поннэзлӧн приют коласын гижӧм контрактлӧн помасисӧ сроккез. Ӧні нёль кока ёрттэзлӧн отсасиссез керӧны быдӧс асьныс. Поннэз видзӧм понда пунктын сӧстӧм, нія дозирайтӧны, вердӧны и радейтӧны, а неравнодушнӧй морттэзӧс корӧны отсавны. В пункте 21 собака взрослая и восемь щенков. Живётся тяжело, но выживаем. Благодаря неравнодушным людям, ну и нам самим. Закончился контракт, и мы решили не выпускать собачек. Мы решили, чтоб у них был дом. Ищем хозяев. Если вы желаете прийти в пункт, познакомиться с собачками, вы предварительно позвоните. Вся информация о нас есть ВКонтакте, группа «Безнадзорные животные Кудымкар». Татісь поннэз активнӧйӧсь и здоровӧйӧсь, прививкаэз керӧмӧсь быдӧнныслӧ. Кытчӧдз нёль кока ёрттэзлӧн эз адззисьӧ хозяиннэз, туйӧ отсавны сёянӧн, медикаменттэзӧн и мӧдік поннэз понда колана торрезӧн. Условиеэз татӧн старайтчӧны видзны медбуррезӧ. Собачкам нашим очень не хватает внимания. Они же живые, они все хотят любви, ласки, общения. Приходите, играйте, дружите, выбирайте друга. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.